Ну хӀул кьасбаркьани нишаб бикканне, Аллагьли нишаб луккунсе, хуласа Аллагьла сайгъат сабир. Аллагьли нишаб гьахърикаб, динна уцбе. Аллагьла Расул саллаллаху алейхи ва саллям иккахъес, итил сунна хъахъял цура буцахъес, сунни къаршидал тагьдиккахъес, сунни къаршил дихайтацал нух гӀякьли кидигахъес, Аллагьли нишаб гьахърикаб, динна уцбе. Аллагьли нишаб алжинара, гӀелабалти нишал динна уцбаз, динна рузбаз, гӀелабалти нишал адимтазра, алжинал хьунна сипаркъаб. ХӀякь бал хӀякьли чибигахъес, батӀул бал батӀулли чибигахъес. Ит ца хӀядисра бурси Ибракка саллаллаху алейхи ва саллям, иманна мизудихь икӀур хӀябал секӀалициб си икӀур. ХӀушаб Аллагьра, Аллагь Расулра биччиз гӀягӀниси бикӀур синди секӀаликра. Синди секӀаликра Аллагьра, Аллагь Расулра саллаллаху алейхи ва саллям чи биччи гӀягӀнисибе. Сани биккул бирхули. Иттал гъайна гӀяд чувствуйте кӀанна. Иттал гъайна гӀял кьаркьалли далгӀяди чибкъала, гӀял кьаркьалли балгӀябикесика бархабатули иттал гъайли хӀиттараатли. Их саби Аллагьра, Аллагь Расулра биккул бирхули. ЧӀузил иманна мизудихь, иман реальныйси бикканна, чӀузил нишал бехъес гӀягӀниси Аллагь Расул бурсай бал сикӀал саллаллаху алейхи ва саллям, динна уцбе, цалца биччиз гӀягӀниси бикӀур на самом деле. Аллагь банра, Аллагьра, Аллагь Расулра иккай иччи гӀягӀниси гӀят, Аллагьра, Аллагь Расулра гӀяйккай гӀяйччиз гӀягӀнисибе. ХӀушумнага бикьул бихуни, чинаб бихунира, Аллагь бан сим буцни букваккубле. Валлагьи, Аллагьла Расулли саби ибли саллаллаху алейхи ва саллям, Аллагь бан диччи кибишиб чеяхунира, Аллагь бан сим гьавчиблир чеяхунира. Факьат акмалил иман абли, иман камил кибихъу бикӀур ил адамла. ХӀябазал секӀал иманна мизудихь бикканна, мизудихь бикайбал секӀал лепӀахъяй, нухка Аллагьла, исламла секӀал чикаргӀяхъибле. Бусурман тебдикӀуле, Аллагьиз лагъдих диркьус адим тедихунна. Нишаб ихкуннила цараунсе Аллагь кварсилия лагъдих диркьнилиера. Куфрулияра чардухъес гӀябиччиз гӀягӀнисибе, цӀалицци реальный агьунне хъунри цӀали ккухъули сягъуна цӀабирхъули лам, ит цӀалицци я курли киличчиз гӀябиккусгъу. Иханне куфрура Аллагьли невериера, или мишила, иханне цараунсилдир, Аллагь кварсилдир кьятал лагъдих цанра вид поклонения, нишаб ил секӀал бик гӀябиччиз гӀягӀни биркур, иманна мизудихь бехӀебана. Кьуръанни тяра хӀядисера, дявли ясни сунесада, дявли иргъуснар сада, хӀушаб хӀил бихъунир къиян диркьул чидигул дихъуни Кьуръан Аллагь гъайикӀай, къиянни гъайикӀу, Аллагь къиянни какутта, гӀяргъесикӀа бурсусигъун, или мишили Аллагь Расулли саллаллаху алейхи ва саллям гӀяргъесикӀа бурсусигъун, хӀушаб иргъахъул бихъуни, хӀушабахъи, валлагьи, биллагьи, Аллагьлар, Аллагь Расуллар гъай, саллаллаху алейхи ва саллям, любой гӀялимла гъайли кирбалли, в общем, хӀясанна аргъиснесада. Цаликварна, «ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر», икӀур Аллагь Кьуръанци. Нухъул бигьа кабаркьад икӀур. Бигьа кабаркьад икӀур напоминаниелис. Лев икӀур шалку пикрикӀуса. Албар къайхансиба. ГӀяйшатли бурсу бихъус Аллагь Расул икӀур саллаллаху алейхи ва саллям дебли бигьаса къайлу гъайчикӀу. Неужели хъел бурси сикӀал аргъаргъизле? Неужели хъел бурси сикӀалани затуманить кибихьизле? Иланна кьадар лебкой къиян кибихьизле, нишчи бархабихьизле, сел мук васвасдикӀуле Кьуръанницидра, хӀядисицидра. Кьуръанра хӀядисра, да, гӀяргъизлира, чуццеб объяснение, разъяснение гӀягӀни диркай леб. Конечно, субхӀяна ва тагӀяла, нуку нишиб иргъуарал гьасси багар абирхъура. Аллагь Расул асхӀябта сегъуна употреблять диркьул дихъубали, сегъуна практиковать диркьул дихъубали, или мишили, авгъун имамли сегъуна бурсул бихъубали, ученитал сегъуна иргъул бихъубали, обязательно нухӀка гӀявдижи чебирку къиянбали. Гьанна дуцил кавхъун кьул табаракаллуган хӀушаб хӀябла гӀязаб гьабирхъубли хӀядис бакӀи бихъуни Ибракла саллаллаху алейхи ва саллям, хӀебитӀини хӀянхӀеб, дявли къиянси сикӀал аргъеса. Ихъани бихӀал дакӀаили, бихӀал гьайс гӀягӀнисибе, къияни бакӀаили, учаркайхес гӀягӀнисибе, ученитайра, понимание сегъунси бихъубали праведный бегӀалти предкира. Ишал сарри бихӀятабалти тясартайра. Динна уцбе, Аллагь нишаб из хуласа гӀидла бер сибиз на самом деле. Нишаб Аллагьли ахъри каб из гӀид, гӀидгъун нухула из оценкалу тукахъес. ГӀидгъун нухул из биркьес. Изиз дявли ханна сал биркьес гӀягӀнисиб из гӀид. Хула биркьес гӀягӀнисиб из. Цали дирчи гӀягӀнисиб изеб. Дукалти дихъ гӀягӀнисиб изеб. Доткудухъес гӀягӀнисиб изеб. Аллагь гьанишиз гӀягӀнисиб гӀидла бере. Илиз гьанирхуси сиб из Аллагьла динра, Аллагьла сикӀанра. Аллагьу акбар кайкӀнир хӀебсибе, такбиртал учӀнир хӀебсибе, любой шалеб. Гьар муртара гӀидла бери, гӀидла ишди тишакъ бермацциб. جزاكم الله خيرا، وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.